Suahlannak bung 17. Lungpi ihsin tidai a suak. Israel mi pawl cu an zate in Sin an timi nelrawn ram ṭhing ihsin an pok i, Bawipa i thupek bangtuk in hmun khat in hmun khat ah an riak vivo. Veikhat cu Refidim ah an riak i, cutawk hmun ah an hrangah tidai a um lo. Moses thawn an to aw i, Israel mi pawl in, "Tidai in ding in pe aw he," an ti. Cutikah Moses in, "Ziangah so keimah cu in tawh? Ziang hrangah Bawipa cu nan hniksak?" tiah a ti. Asinain mipi pawl cu an ti a hal tuk ruangah Moses parah an phunzai thotho. "Ziangah so Izipt ram ihsin in suahpi? Kan ṭilva le kan tefa pawl thawn ti hal in thi thluh hai seh ti in duh ruangah maw a si?" tiah an ti. Cule Moses cu nasa zet in Bawipa i hnenah thla a cam i, "Himi pawl hi ziangtin so ka ti ding? Keimah lehlam lungto in a den in tum zuak zo thlang a si," tiah a ti. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Israel mi hruaitu lakin a hrekkhat rak hruai awla, miburpi hmaiah rak feh sung uh. Nile tiva na vuaknak na kianghrol kha keng awla feh aw. Sinai tlang i lungpi parah na hmaiah ka rak ding ding. Lungpi cu vaw awla, misenpi hrangah in ding tidai a suak ding," tiah a ti. Bawipa i a ti bangtukin Israel mi hruaitu pawl i hmaiah cun Moses in a tuah. Cuih hmun cu Massah le Meribah tiah an ko. Ziangahtile Israel mi pawl an to aw i, Bawipa cu hniksak tarat in, "Bawipa kan hnenah a um maw um lo so?" tiah an tinak hmun a si. Amalek mi pawl an do. Israel mi pawl cu Refidim ah Amalek mi pawl in an rak do. Cutikah Moses in Joshua hnenah, "Kanmah lakin mi hrekkhat hril awla, Amalek pawl va do dingah thaisun ah feh aw. Kei cu tlangpar ah ka ding pei i Pathian i in pekmi kianghrol hi ka thlir ding," tiah a ti. Moses i fial bangtukin Joshua in a tuah i Amalek pawl do dingah a feh. Cule Moses, Aaron le Hur cu tlangpar ah an kai. Moses in a ban a thlir sung pohpoh cu Israel mi pawl in an ral an neh vivo. Asinain a ban a ṭhum tikah cun Amalek mi pawl in an rak neh deuh ṭheu. Cun Moses cu a bang zet, a ban tla a zawng i Aaron le Hur in lungto an lak i a hnuai ah an ret. A cuih parah Moses cu a to i annih pahnih cu kap ah dingin a ban pawl cu an kai i an thlirsak. Zanlam nitlak tiang a ban cu an thlirsak ringring. Curuangah Amalek pawl cu Joshua in a neh ṭheh a si. Cun Bawipa in Moses hnenah, "Cin ringringmi a sinak dingah hi ral nehnak thu hi cabu sungah ngan aw. Cun Joshua khal sim aw. Cule Amalek mi pawl cu hloral tata dingin ka tuah ding a si," tiah a ti. Cutawkah Moses in biakṭheng a don i, "Bawipa cu ka thantar a si," tiah min a sak. Cule Moses in, "Bawipa i thantar khai sang uh, ziangahtile Bawipa in Amalek mi pawl cu sankhat hnu sankhat a do ringring ding," tiah a ti.